Mii iwe waasechigan. Sa ni go baakibidood giishpin awiya da-bagidanaamod. Oshki-bagidanaamowin. Mii iwe gaa-izhi-onji-babiindigeyaasing igo iwe, gaa-onji-giizhooziwaad iwe. Onji-giizhoozi iwedi, mii dash imaa onji-zaagijibideg iwe gaa-izhinaagwak iwe. Onji-giizhoozing, gaawiin ji-meshkwad-giikajisiing. Awe noongom nenaamadabing, awe dash, iwe gaa-dakonang awe inini, ogwiiwizensiman awe ikwe. Iniwen ogwiiwizensiman. Awe dash ikwe, awe ogimaakwe imaa gaa-namadabid adoopowinaakong iwidi awas. Iwe dash makade-mashkikiwaaboo imaa biindeni. Awe ogwiiwizensiman namadabid iwe apabiwining ina. Gaa iniwen omaa dan waawiyeyaag ozidan iwe apabiwin. Mii dash imaa izhi-zhooshkobizod imaa ingoji gii-babaa-izhaad iwe michisag. Mii dash imaa odoodaanaaming imaa ateni bezhig iweni. Iwe bas na ne izhinikaade iwe. Iwe dash gaa-izhi-onji-minjimaakwa'igaadeg iwe, onji-agoodeg iwe noongom. Mii dash iwe aasamisag gaawiin gegoo agoodesinoon, mii eta go iwe agoodeg ina. Indigo iwe aaniin ezhibii'igaadeg, Miskwaagamiiwi-zaaga'iganiing gikinoo'amaadiiwigamig gaa-ayaawaad izhibii'igaade. Iwe dash anishinaabe-oshtigwaan. Indigo gaa-biizikang iweni, iweni gaa-biizikang miigaazo-wiiwakwaan. Gaye iweni naasaab. Mii go naasaab ezhinaagwak. Mii dash imaa ani-izhi-izhaayang omaa onowen ataasowin. Mii imaa ezhi-atood gakina gegoo gaa-dibendang imaa, imaa gii-bi-anokiid gaa-bi-izhiwidood. Maagizhaa gaye imaa atenoon mazina'iganan, maagizhaa gaye ozhibii'iganaakoon, maagizhaa gaye ge-miijid odayaanan imaa biinji. Iwe dash mazinaabikibijigan, mazinaatesijigan iwedi. Mazinaabikibijigan, mazinaatesijigan gaa-izhi-zagising iwe ina. Mii dash imaa gaa-dazhi-ozhibii'igemagak iwe, ozhibii'igesemagak. Iwe dash aaniin ge-izhinikaadamaambaan, maagizhaa gaye naasaabichigemagak iwedi. Gaye awe gibomiingwebizo awe ikwe. Gaawiin awe gibomiingwebizosii, gaawiin dash geniin. Mii awe niin. Niin wiin. Zhaawani-bines awe izhinikaazo. Awe dash gaawiin ingikenimaasii ji-anishinaabe, ji-ojibwewiinzod. Ashley Van Horn izhinikaazo. Mii dash iniwen owiijiiwaaganan ogwiiwizensiman maawiin. Mii dash imaa odagosidoonan. Indigo miigwanensag izhinaagoziwaad. Na gaye agosijiganan gaye omaa odataasowining. Mii dash gaye omaa baazikamaan, iniwen gaa-biizikamaan gaye omaa dan iwe. Miskwaagamiiwi-zaaga'igan gaa-izhinaagwak. Mii dash gaye iniwen, iwe gaa-izhinaagozing iwe noongom. Waabishkaag, miskwaag, makadewaag, ozaawaag. Iwe dash dibishkoo ningikikwebizon. Owe agosing imaa izhinaagwak ina. Miskwaa. Namanj idog ezhinaagwak. Makadewaawan nimakizinan. Makadewaa ningiboodiyegwaazon. Makadewaa ningiishkijiiwaan. Iwe dash ogiji gaa-biizikamaan iwe giishkijiiwaan, iwe wiiwakwaan agoniwin iwedi giishkijiiwaan. Imaa dash biinjiya'ii iwe dash miskwaag, miskwaa izhinaagwad. Dash iwe gaa-biizikamaan desiiwiiwakwaan. Oshkiinzhigokaanan nimbiizikaanan. Namanj idog imaa ezhichigegwen awe ikwe. Indigo madwe-zhoomiingweni imaa iinde, anaamiya'ii iwe ogibomiingwebizon. Anaamiya'ii imaa indigo madwe-zhoomiingweni. Nashke dash iwe, mii aabajitood gii-giishkizhang mazina'iganan. Maagizhaa gaye izhinoodaagan iwe. Aaniin idog ezhinikaadeg. Jiigi imaa apii ate sa naa mazina'iganan. Miinawaa gaye bezhig ataasowin noongom gaa-izhi-atood mazina'iganan. Iwe dash aaniin idog ezhinikaadeg. Ezhinikaadeg. Moozhwaagan. Moozhwaagan ezhinikaadeg. Owe gaa-ni-made-izhinoo' owe na. Mii imaa onji-gijibideg, giishpin maajii-aakideg gegoo. Mii dash ezhi-baakisemagak nibi, maajii-gijisemagak owe noongom, onji-aatawesijiged awiya. Owe dash owe, waaskonenjigan, waaskonenjigan onji-waaskoneg owe noongom gaa-waabandamang. Gakina owe, gakina gegoo ji-waabandamang. Giishpin na giishpin gibaabikinigaadeg, maawiin eta go gidaa-waabandaanan, maawiin eta go niwiibidan maagizhaa gaye nishkiinzhigoon eta go gidaa-waabandaanan epiichi-makadewiziyaan geniin. Mii dash ge iniwen na waabishkaani anaamiya'ii iniwen omakizinan. Makadewaani dash ogijiya'ii. Anaamiya'ii omakizinan dash ge made-makadewaani na, nashke waabandan na. Onowen dash odazhiganan waabishkaani, onow odazhiganan. Owe dash biiskang ozhaawashkwaani, ozhaawashkwaani ogiboodiyegwaazonan. Miinawaa dash ge owe ogiishkijiiwaan makadewaan. Gewiin oshkiinzhigokaanan omade-biiskaanan indigo. Indigo gii-made-bizaangaabawid na izhinaagozid. Bizaangaabawi sa imaa gii-mazinaakizind. Gaawiin baapiingwenisii indigo. Owe dash makadewaani gewiin owe ogiishkijiiwaan. Mii dash na minik gakina waabandamaan. Owe dash na, onowen na. Onowen na mamaagoniganan owe odapabiwining, onji-ishpiseg, naaziseg, onji-wewebizod maawiin owe noongom. Wewebizod giishpin naanaagajichiged, ji-wewebizod imaa odapabiwining owe noongom. Mii minik owe gakina etenig owe odapabiwin. Miinawaa dash ge owe na mazina'igan ogii-made-agindaan ganabaj aazha. Mii dash imaa gaa-izhi-atood. Ogii-naanaagajitood gii-mazinaakizind. Niin dash geniin gaawiin nibaapiingwenisii. Onowen miinawaa owe ningiishkijiiwaaning gaa-izhi-ozhibii'igaadeg owe noongom. Miskwaagamiiwi-zaaga'igan gaa-izhinikaadeg. Owe gaa-agoodeg imaa wewebaasing, Miskwaagamiiwi-zaaga'igan. Aaniin goda ezhinikaadamowaad aanind? Gikiwe'on gaa-izhinikaadamowaad aanind owe. Wewebaasin niin indizhinikaadaan owedi na. Owe. Mii imaa indigo na odookinaan, okaad imaa odookinaan bezhig. Owe dash owe odoonaaganens bezhig odookinaan. Owe dash minjiminidizo maawiin, minjiminaanan oninjiin. Niin dash, aaniin dash ezhichigeyaan? Ganabaj imaa biindaaganing imaa ningii-izhi-atoonan nininjiin. Miinawaa dash ge owe gaa-niisagoodeg, mii iniwen nindaabaabika'iganan, nindoodaabaan aabaabika'igan, endaayaan aabaabika'igan, anokiiyaan aabaabika'iganan, nisinoon, odaabaan aabaabika'iganan imaa gaa-ategin. Miinawaa dash ge owe baashkizigan aabaabika'igan, gaa-gashkaabika'amaan baashkizigan. Miinawaa dash ge owe gaa-onji-biindigeng, amanj idog ezhinikaadegwen, fob. Fob aabaabika'igan maawiin nindaa-izhinikaadaan. Mii imaa izhi-biindeg. Owe noongom naabikaagan. Owe dash ge ninaabikaagan ningii-miinigonaaban. Kendo na kamo na beting. Iwedi gaa-dazhi-anokiiyaan owe ningii-izhi-ishkonamaagonaaban, owe noongom gaa-miinigooyaan. Owe dash nindaanisag miinawaa, nindaanis bezhig ningii-miinig owe. Owe giishkikwebizon maawiin izhinikaade. Owe Nibaa-anami'e-giizhigad ningii-miinig. Owe dash ningii-ondadaawen, aaniin goda ezhinikaadeg? Aaniin idog ezhinikaadeg? Miskwaa Miskwaa-ziibiing maawiin nindaa-izhinikaadaan. Mii iwidi gaa-ondadaaweyaan, igiwe desiwiiwakwaanan gaa-adaawaagewaad, dash ge onowen gaa-desiwiiwakwaanewaad gaa-biiskamowaad omakiziniwaan. Owe bizhikiininiwag maawiin nindaa-izhinikaanaag. Bizhiki-gwiiwizensag wiiwakwaan. Iwedi dash awas ate.